Sé sa, i té pasé, i pasé, é i ké pasé. On jèn bon, on konprann sé on timoun ki vin akonpanyé manman, yo ka vwè on jèn tibon. Mikrotrotwa-a kay pasé. Sé ou lé nou ka fè. Di bonswa. Fò nou di viv Misié Guillot, fò pa yo bliyé. Nou ka bay lavwa. Ében, o Diamant Créole, sa té ekstra paske nou té ni on piblik vréman chaleureux, on piblik an plis de konésè, on piblik asé ekspè. É donk sa pèmèt nou vréman de dévlopé douvan yo talan ke nou pé bay, vwala. É donk, anbyans-la té trè bon. Piblik-la vréman réponn a la kòz, yo patisipé, donk sa té vréman ekstraòdinè. Ében, yo ka di nou senpleman de ba yo avi an nou si stil de mizik-la ke nou ka fè la. É donk de fè yo savé, bon, ki apwòch ke nou ni pa rapò a sa nou ka fè. Donk, zòt sav nou ka jwé gwoka, mé nou ka jwé gwoka-la on jan. É gwoka-la, sé gwoka stil. Gwoka stil, sé jwé gwoka, mé an respektan lézarmoni gwoka. An gwo, sé sa. É osi travèsé enpé tout lé diféran mizik ke nou ni an Gwadloup, mé toujou an ramnen yo si santiman a gwoka-la é armoni a gwoka-la. Ében, sa té ekstra paske nou té ni dé dansèz ki té la, kòm pa aza, adan piblik-la, ki vréman, ki vini, ki patisipé, ki dansé, ki défoulé yo. É donk, sa pèmèt mwen vréman d'eksprimé mwen. É donk, vréman, an pran on pyé ekstraòdinè. A ben, sa sé klè. Ben, de tout manniè, ni dé moman ou nou rivé a dé moman vréman ekstraòdinè, d'ekstaz, an ké di, ou té ni on senbyòz ant dansè-la é mwen, a sèten moman, lè yo ka rantré dansé konsa. É vréman, an santi vréman ke té ni on plénitid adan mizik-la é adan armoni-la. Wi, o nivo gwoka, éfektivman, nou ni on bon pasé, nou pé di sa konsa. Paske mwen, sé dènyé piti a tout séri-la. É tout lé gran frè an mwen, sé yo ki mennen mwen an tanbou. É donk, an gwo, kon di moun-la, an rantré an bon patiraj, kwa. Wi, yo té la. É an ka pansé yo ké la ankò, vwala. Ében, an ka éséyé di yo de fè kon nou té yé o Dyaman, en, lésé yo alé, pran pyé a yo, défoulé yo, pa pran wotè, pozé nou kèsyon, é nou la pou sa. Pou fè yo sav sa nou vo, sa nou fè, ki lespri a sa nou ka fè, é an ki sans nou kay. De tout manniè, sé an sans a Gwadloup. La, nou té fè ti kozé la, ou té palé mwen ke ou sé on dansèz, ou ka chanté osi, é ke atravè lari-la, ou viv onlo ekspéryans o nivo ki léwòz, anbyans, é an viv on dòt manniè a Twa-Rivyè, pou èt pli prési, a restoran-la, Diamant Créole. É la, an vwè ou ka bay bon pa. Alò, an té anvi ou ka èspliké mwen, paske vou, sa pétèt ou pa rann vou kont, mé lé zadmiratè, lé moun ka gadé, yo ka vwè jan ou ka rimé. A ki jan ou ka fè atravè mizik-lasa? Sé asé on biten ki ou pé pa èspliké. Ou pé pa èspliké sa. Anfèt, lè an ka dansé, tanbou-la ka rantré an san an mwen. É an chair de poule, é apré, sé kò an mwen ki ka palé. Sé kò an mwen ki an lyannaj avè tanbou-la. É apré, i ka palé. An pé pa èspliké. Sa pé pa èspliké. Sé on moman ki ka vini antrè zòt tou lé twa, paske i ni le mo trans. Wi. A on moman doné, zòt ka an senbyòz avè mizik-la, piblik-la, sé on trans. Toutafè. Ni on espès de vibrasyon ki ka pasé antrè nou twa. É apré, lè nou ka rantré an dansé-la, ben, vibrasyon-la, sa ka èksprimé adan lé mouvman, adan dé pa de dans. Ekstraòdinè. An enmé dansé, é sa an ka fè, an pa ka fè'y pou montré, an ka fè'y paskè sa ka sòti tou natirèlman. Donk, anfèt, sé on enpwovizasyon, mé on enpwovizasyon ki ka vin, ki pé pa èkspliké. Paskè sé dé mouvman ki ké sòti é mwen aprézan ka, kijan ka di, èksplwaté. É ni on gwoup ki té la osi vandrèdi dènyé, é ki ou té ja palé mwen, sé Beloka. Wi. Alò, jistèman, dévlopé sa ban mwen, paskè yo té la, yo té ka dansé osi. Beloka, sé on fanmi, on gran fanmi gwoka, kè an ja fè pa mal de vwayaj avè yo. Donk, an pati o Panama, é an pati a dé mizisyen. É souvan, an ka akonpanyé Beloka dan divès manifèstasyon, nou ay Matinik, nou ja fè onlo manifèstasyon èkstéryè. É sé on fanmi. Sé on fanmi é nou ka palé menm lang-la. É lè ou ka palé menm lang ki fanmi a'w, nou ka konprann nou é mouvman-la épi santiman-la ka fèt tou natirèlman. Sa touché mwen onlo, é sa touché mwen énòmeman. Bon, apré, sé pa té on sipriz pou mwen, paskè nou adan gwoka stil. Donk, dépi ou adan gwoka, ou sé moun a gwoka, é dépi sé on fanmi, kouran-la ka pasé byen, sé yonn a lòt. Alò, ou ka palé dè Kréyòl Show. Kréyòl Show, sé on dòt konsèp. Sé on konsèp si kabaré. Donk, nou ka travay tout mizik Gwadloup, mé an fòm kabaré. Donk, ki vé di, si ou sé moun a Lido, ou sé moun a Moulin Rouge, donk, ou sé strass, paillettes, é donk, nou ka travay tout sé kilti-lasa, mé an fason an nou. Sétadi kè nou ka, i ni gwoka, nou ni bigin, mé nou ka fè'y an fason an nou. É sé vré kè lé pa son diféran, nou ni onlo mouvman ki vrèman diféran, ki pa ni vrèman ayen a vwè avè gwoka lokal an nou. Donk, sé sa nou anvi mèt osi an avan. É sé vré kè sé fi-la ki té prézan la, ben, yo montré kè asi gwoka stil, piskè sé Finètakaz, en, asi gwoka stil Finètakaz, ben, tout moun pé dansé. Tout moun pé èksplwaté, ou pé fè nenpòt ki pa, mé ou ka rantré an mouvman-la, ou ka rantré an anbyans-la. Toutafè, sé sirtou sa. Piskè fò sav kè nou, nou ka dansé an talon, nou ka fè dé spèktak ki ka diré 1 è 15, é nou, yenki an talon. A okenn moman nou ka dansé san soulyé. Nou ka dansé 1 è 15 dè spèktak an talon. Donk, vwala, sé sa osi tèknik-la, é sé sa osi Kréyòl Show. A wi, mwen, donk, kijan ou ka fè? Ça s'explique pas. Sa pa ka èspliké. Nou, ou sav, fò ou ni on souplès, fò ou ni on tèknik. É lé tèknik, fò ou aprann li. É tou sa nou aprann li, é èvè Kréyòl Show, èvè sé fi-la, ben vwala, nou mété'y an pratik. Mé sé sirtou pou montré kè gwoka, ou pé dansé gwoka, ki èvè soulyé, ki san soulyé, dépi ou pasé on koté, si ou sé moun a tanbou, ou sé moun a mizik, ou sé moun a santiman, dépi biten-la, tanbou-la rantré an zantray a'w, fò ou lésé kò a'w palé. Sé sa. Ou pé pa, sé lésé kò-la palé, é on fwa kè kò-la ka èksprimé'y, tout moun ka kontan. Pou piblik-la, anvi di woy. Ben, woy. Woy, enben, nou adan on sosyété ki trè difisil. Difisil paskè mwen, lè an té piti, an té ni on édikasyon. É édikasyon an mwen, an toujou éséyé gadé'y, é jiska prézan, an gadé'y, é an transmèt li a dé timoun an mwen. É woy, poukwa? Paskè avan, an té piti, manman mwen té toujou té ka, lè i té ka pati, kay travay, i toujou té ka di vwazen a'y, jété on zyé ban mwen, an pa la. Aprézan, sa pa ka fèt. É sé pou sa kè nou, nou ka di woy. Piskè ni onlo biten ki pa ka fèt, sé dé biten kè mwen viv, sé dé biten kè nou viv, é kè aprézan, enben, chak moun a kaz a yo, le voisinage, ça n'existe plus. Donk, sé chacun chez soi, Dieu pour tous. Lè on moun vwè, sé konsi i pa vwè. É malérèzman, nou ka pati adan on èspès d'atmosfè ki vréman négatif, é sa ka touché tout moun an nou, é sa ka touché timoun an nou. Donk, timoun an mwen, menm an ka di yo konsa kè ou pa oblijé toultan ay aka vwazin-la, mé fò'w toujou ni on moun akoté a kaz a'w, fò'w toujou véyé zyé si'w, si jamè on jou ou flanché oubyen on jou on biten rivé'w, mé ou sav kè ou ni on vwazen ki pé toujou véyé zyé si'w, ou pé konté si on vwazen. Paskè mwen, an toujou konnèt sa lè an té piti. É fanmi an mwen toujou lévé mwen adan sistèm-lasa. Sa ou vlé di piblik-la aswè-la? Dè vansé, dè chanjé mantalité. Chanjé mantalité, chanjé fonksyònman dè viv. Fò nou viv avan, adan on lèspri a lanmou, on lèspri pataj, on lèspri a gran antan. Paskè avan, nou té ni onlo pataj, onlo lanmou, é aprézan, nou pa ni onlo lanmou, nou pi ka détèsté nou ki enmé nou. Paskè nou antouré yenki dè san, yenki san ka koulé, ou ka tann yenki mové biten, ou pa tann pon biten dè bon. Donk, an ka mandé senpleman kè sé moun-la, yo rété doubout, é yo rètounen 3 an, 10 an, 20 an, 30 an an aryè, é dè vwè kijan fanmi an nou, yo té maléré, mé ou pa té ka santi biten a soufrans-lasa, piskè yo té ka viv avè le si peu kè yo ni, mé avè on èspès dè fratènité, on èspès dè lanmou, on èspès dè pataj, kè menm si ou pa ni ayen, mé pon moun pa vwè kè ou pa ni ayen, kè alantou a'w, pon moun pa sav kè ou pa ni ayen. Sé la joie de vivre. É nou ni on mank adan sa, nou pa ni jwa dè viv. On n'a plus ça. Sé yenki vyolans, é sé sa an ka mandé, kè nou arété vyolans-lasa, kè nou konprann nou. Kè nou di nou bonjou lè nou ka rantré on koté, lè nou ka rèsòti. Di toujou ovwa. Bonjou, sé enpòtan. Ovwa. Mandé nouvèl. Toujou mandé nouvèl, paskè ou pa jen sav, jòdla sé ta on dòt, dèmen sa pé èt vou. É sé sa senpleman k'an ka mandé. K'an ka mandé lòt. Mèsi. Mèsi anpil. Jean, èskè ou pé palé nou tibwen dè, jis pou fè on ti bilan, en, dè sa ki té fèt a Twa-Rivyè, kijan sa té pasé, showcase-la? Eben, super showcase, en, nou té ni lé moun ki té fo, jistèman, en, té ni tout moun nou envité, zanmi an nou, té ni laprès, tousa, é tout moun-la, jiska prézan, nou ni dé bon rètou, ka di nou kè yo pasé on super bon swaré, kè spèktak-la té a gou a yo, épi vwala, en. Ka mandé dè plis? Moun achté CD a yo, yo vlé kè, pa egzanp, lè yo rivé, kè nou mété on ti mo ba yo, paskè sa enpòtan. Sa di yo achté'y, wi, mé sa ka ba sa, si ou vlé, on lòt kaché, lèfèt kè yo vwè kè nou mété on biten pèsonèl, en, sé byen on dédikas. Paskè piblik-la ka pli pwòch dè zòt, pétèt i ka di dé ti biten, kon pa egzanp, si sé on félisitasyon, ou... A wi, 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 sa di kè mwen, sa ki enpòtan. Sé vré kè tout moun ki té la vandrèdi dènyé fè nou dé félisitasyon. Vréman, yo té sipri, ni moun ki di mé yo pa té ka atann yo a sa, et cetera. Mé sa ki enpòtan pou mwen, sirtou, sé dè tann lé entèlign, dè tann lé wi, mé. Vwala, é notaman Jean Flaubert, en, ki, kon di, en, èspliké lòt fwa-la, sé, ben, i koumansé jwé mizik an té ni 14 an. Donk, i kriyé mwen, i di mwen, OK, super, byen, vwala, lé vwa, tousa, wi, mé. Vwala, donk sé wi, mé-la ki enpòtan pou pèmèt nou dè rivé pli lwen. Ben, sa ka atann piblik-la, sé déja on atansyon, paskè, bon, kon nou ké fè menm biten ki vandrèdi dènyé, nou ka èspliké sé moun-la démach an nou, kijan mizik an nou ka yé, et cetera. É sa nou ka atann, sé dé rètou déja, kè moun-la atansyoné, OK, é kè sé moun-la ban nou rètou-la. Sa di kè sa nou vlé, sé kè entèraktivité, si ou vlé. Fo pa kè vréman sé on spèktak, moun-la sizé ka gadé nou, fo ni on entèraktivité, kwa. Si moun-la vlé on moman entèwonp osi, pozé on kèsyon, sa enpòtan, paskè nou plis dan la transmisyon ki dan lè spèktak, vréman. Nou vlé transmèt, nou vlé kominiké avèk piblik an nou, nou vlé kè piblik an nou di nou ka yo ka rèsanti, kè travay-la fèt dan lé dé sans. Antouka, kon ka di, finèt-la ouvè. Chwa-lasa isi dan Jari, ès sé on mannyè d'attirer d'autres publics ? Wi, sa di kè, bon, fo sav kè Lagwadloup séparé an dé, en. Ou ni Labastè é Lagranntè, donk nou fè Twarivyè vandrèdi dènyé pou tout lé moun ki si Bastè. É jòdla, pou lé moun si Granntè, yo pli pé, sa pli fasil ba yo dè vin Jari, anfen, bon, Jari sé Bastè, mé bon, sa pli fasil pou moun Granntè dè vin Jari, vwala. Donk nou ka atann lé moun kè nou pa vwè. Donk ni sa osi ki té la vandrèdi, ki la ankò oswè-la, paskè yo di fo pa yo raté sa, paskè pou yo, yo pasé on bon moman. É ni sa ki pa té pé èt la vandrèdi, ki la oswè-la. Oswè-la, ou kay fè gita-la palé ? Ben, gita-la ka palé, en, gita. Wi, wi, mwen byen enmé fè'y palé, sirtou adan manglous. Sétadi, an pa té anvi chanté vréman, an té vlé kè sé gita-la i chanté. An ka pansé kè gita-la transmèt sa an té vlé di. A ki moman, lè ou ka jwé mizik-la, pé enpòt ti mòso-la ou ka jwé la, a ki moman ou ka santi'w lè myé posib ? Sa ka dépann, sa ka dépann paskè, ou sav, ni on biten yo ka kriyé an Ayiti, an Afrik, tousa, dan la rèlijyon vodou, ni on biten yo ka kriyé kè ni on moman ou abité pa on lwa, sa di kè sa pé èt on lèspri ki ka abité'w. É sa, sé pa toultan sa ka fèt. Ou ka an trans ? Ou ka an trans. Non, mé sé vré, ou ka an trans, ou ka abité. Sa vé di kè ou ni on enspirasyon, ou ni on biten ki rantré adan'w. É sé pa toultan sa ka rivé. É sa vé di kè i té pé èt la vandrèdi dènyé, kon i pé pa èt la oswè-la osi, kon i pé èt la lé dé koté, et cetera. Mé sé on biten kè ou pé pa komandé. Sé on biten ki ka komandé'w, jistèman. Alò, Finètakaz, finèt-la ouvè pou tout moun ? Wi, ouvè pou tout moun. Ouvè pou tout moun. Mé avèk prékosyon, sa di kè nou ni on responsabilité, ki di, en, ka pran responsabilité, mwen osi, dè di sa, mé nou ni on responsabilité paskè nou mennen on nouvo stil. Donk nou ni on responsabilité dè fè moun-la konprann démach a stil-lasa, é dè pa fè nenpòt kwa, kwa. Donk pòt finèt-la, sé byen pa on pòt, kon ka di souvan, sé pa on pòt, sé on finèt, mé finèt-la ouvè, mé i ouvè on sèten mannyè, kwa. I pa ouvè an pagay. Alò poukwa gwoka stil ? Paskè, kon ka di souvan, dè ki saji, pa sa, mé bon, an vlé pa antré adan on polémik, mé dè ki saji dè on mizik ki Gwadloup, kè sé swa zouk, kadri, gwoka, i rétwo, oubyen i modèn, oubyen i ansyen, machen, tousa. Alò kè lézòt mizik, kon djaz, an djaz, yo ka di'w dé standar. OK ? Donk mwen ka èstimé kè nou ka jwé, nou pa ka jwé yenki gwoka, en, nou ka jwé tout mizik ki an Gwadloup, nou ka jwé lé standar gwadloupéyen. Kon oswè-la, la, ni on boug, vréman kontan k'i la, ki sé Michel Alexis, des Aiglons, en. Donk Les Aiglons ni dé standar. Lè ou chanté Kwis, lè ou chanté tousa, sé dé standar gwadloupéyen. Sé pa dé mizik rétwo, sé dé standar. Laprèv, ni onlo moun ka rèpran sé mòso-lasa dan lèmonn antyé. Donk nou, nou ka rèpran dé standar gwadloupéyen, OK ? Donk sé on stil. Sé on stil, sa vé di kè sé vré kè baz an nou sé gwoka, en, lé rit sé gwoka, tanbou-la sé gwoka é tou. Mé nou ka éséyé o nivo armoni dè gwoka stilé, vwala. Donk sé on stil kè nou touvé, kè nou kriyé gwoka stil. Voilà. Bon, tout sé moun-la ki la la. Donk, nou ka suiv Pitit Kataz. Donk, lè sanmdi, lè dimanch 4 jen, nou ké monté Marigalant, en. Sé festival Terre de Blues. Nou ké monté pou lajouné, pas pa ni plas otèl ankò. Dimanch 4, nou ké monté Marigalant pou lajouné. Alò, apré sé lè rèmèsyé, on va voir, non ? Ki té la kalé, ében, Réjane envité nou, donk, a Terre de Blues, a Marigalant, donk, 4 jen. Nou ké an lari Granbou. É an ka pansé nou ké pasé on bon moman la. Nou ka bay lavwa. Mwen, m ka fè on charyo plen, wi, mwen, a 300 éwo. Mwen ka yé menm. Ou menm, ou ka fè sa. Si an pa té jwenn boujwa, la pétèt an té èksplozé. Ou ja konnèt kouman i yé la, lafanmi. Randévou préféré a'w, sé Mikrotrotwa a kay pasé. Fò ba moun-la sa moun-la enmé pou moun-la enmé. On jenn boug, ou konprann, sé on timoun ki vini, i té akonpanyé manman'y, an ka vwè on jenn ti boug. Lafanmi, kouman i yé la, ou ja konnèt, sé Mikrotrotwa a kay pasé. Lésé woulé, nou ka bay lavwa.